Даширабдан Батожабай. «Төөригдэһэн хуби заяан». Хоёрдохи номһоо бүлэг. Апрель һарын наран үдэр ерэхэ тума халуунаар шарадаг болобо. Саһан хайлажа, хада уулын жалга тохойгоор доошоо урдан, Агын голые хабаһаань халяан хөөһэтүүлнэ. Уйгаргүй ута аргамжада үлхэжэ хатааһан һархяаг шэнги, олон бархагар юумэн Шулуутайн хойто дабаа бүгтэрбэ. Нютагай зон үбгэн, залуугүй гэрһээ гэртэ гүйлдэн: «Сагаан хаанай советник Пётр Бадмаевай хамбы ерэбэ, тэмээн хамбы, гаража харыт!» — гэһэн зар тунхаг тараана. Аянша галууд ганганалдан, огторгойгоор зэлэ татан ябатараа, дабаан дээгүүр бүгтэршэһэн тэмээн хамбые оройһоонь хаража, хажуу тээшээ хумирин арилнад. Дабаанай үбэрөөр һаяхан һалбарһан ургы амтархан эдижэ байгаа хони, ямаад хамбын тэмээдэй ута утаар алхалан дүтэлхэдэнь үргөөд, харгы хүндэлһэн харайлдажа арилнад. Хээрэ эдеэлжэ байһан үхэр малшье гайхаһан янзатайгаар толгойгоо үргэжэ, маймар-маймар хибэдэһэеэ хибэнэд. Ганса энэ ушар гайхалтай бэшэ даа. Ага нютагһаа байха бүхы буряад зон, монголшууд, дүтэ шадарай ород тосхонуудшье хүл дээрээ бодошонхой байгаа һэн. Агын дүүмэ тээшэ ерэһэн харгыгаар мяха, тоһо, нооһо, арһа шэрэ шэрэһэн хүнүүд, талха таряа, шэниисын томо бухаанханууды шэрэһэн ородууд, байһан алта мүнгөө үбэртэлһэн эмээл моритон, үхэр малаа хамтадхажа тууһан наймаашад, шэнэхэн тэргэнүүдые, мүнгэн табтай хүнгэн эмээлнүүдые, хомууд, дугаануудые худалдахаяа абажа ерэһэн уран дархашуул, бурханай тахилһаа эхилээд, хонхо, дүрөө, эхэнэрэй зүүдхэл, буряад хутагануудые ханхинуулһан мүнгэшэ, алташа дархашуул, бултыень тоолохо болоо һаа, тоогүй олон зон газар бүриһөө адхаржал, субажал байна.